Je vais rapidement parler dans notre langue, hein. Na ndinga ya beto mosi, hein. Yayi me kuma mambu ya kukuba. Mutindu beno me zaba ti beto, Nzambi Mpungu ke na kupesa beto bima mingi, hein. Mambu mingi yandi ke na kutalisa beno, hein. Ni kuna beno tala ti bankaka ya beto, bakuluntu ya beto, bawu kutuba ti, o, ntangu ke kuma, beno ke tala, bantwenya ke kutelama, mambu nyonso beto me kubikula, ni bawu ke kwiza na kusala, na kusalisa Kongo. Hein? Be kaka ba me kanisa ti bantwenya yina ke katuka na mazulu, be kasi bantwenya yina ni beto na ntangu yayi, hein? Mfumu Tchicaya Zinga, mfumu ya Loango ya kukuba, bakala ya nene ya kukuba, na kokoto ya kivumu ya ngolo, mpangi Birangi, bakala ya nene, mfumu ya Niari, mama ya beto, hein? Ntoto yena nguri eto udikilanga, mama Olga ya kukuba kuna na kati ya Mpangala. Na munu mwana ya beno, mpangi ya beno, Mika ya Pongi, na kati ya Bouenza na na kati ya Lékoumou, hein? Ni kuna beto me kangama na nzila, hein, mosi. Beto ke na kuzonza na ndinga, hein, mosi, na kudiata na nzila, hein, mosi, nzila ya nungunu, ya ntungunu, nzila ya kuvutula buzitu ya Bakongo, kutunga bwala ntoto, kupesa mwa madia na babantu nyonso. Ni mutima kiyenge na kiminu na kusala bambulumbulu ya nene, samu bantoto ya Kongo ke bantoto ya kusemwa, bantoto ya longo. Ntoto ya longo ba ke kutekisaka yawu ve. Bankaka ya beto zabaka diambu yayi. Ba me nwanina bantoto na kibakala, mutindu bampakasa. Ba me nwanina bantoto mutindu bango, mutindu bangosi. Yina beto mpe ke na kunwanina yawu. Na kati ya Fédération ya Kongo, ya kele diambu ya kiadi na muntu ve. Hein? Beto me tala bansalulu, bandiatulu ya mukuyu, ya mutantu, na kati ya baluzingu ya bamama, ya bana ya beto, bibusi ya beto. Ba me fwemisa, ba me kufwa, ba me kusala bifu ya yimbi, beno me kutala. Ba me kukwanga bayinti yina nyonso ke butaka bambuma ya mbote, ntima ya yimbi. Beno me kutala bifu ya bawu nyonso. Beno me kutala kingeni ya bawu na kati ya beto. Ni kuna beto me kutelama, telama mutindu beto ke kutelama awa. Ya ke diambu ya luzingu ya beto, na bantoto ya beto. Nani ke na kwiza kubasisa mfumu ya bwala na ntoto ya yandi? Nge kele nani na kutekisa bantoto ya longo ya Fédération ya Kongo? Nge kele nani? Ni kuna beto me tuba mutindu yayi, eh? Mutindu kaka ba tubaka. Ba me kwenda baka bantu ya yinsi ya nzenza, kintwadi na mwa dikanda ya fioti, ba ke bokila Bakaunga. Bakaunga kele na kati ya Babembe, ba kele na kati ya Baminkengi, ba kele na kati ya Bayari. Bakaunga kele na kati ya Bateke. Bateke ya beto, hein? Ya zulu ve, samu ya zulu yina, ya ke kaka Bambosi, hein? Ya ke kaka ba cercle ke zole, tatu, iya, Bambosi, Bateke, ba kele mingi. Kasi Bakaunga kele na kati ya Balari. Bakaunga kele na kati ya Bahangala. Bakaunga kele na kati ya Bayaka, Balali, Bambamba. Bakaunga kele na kati ya Babwisi, Bakuni. Bakaunga kele na kati ya Batsangi, Bapunu, Balumbu, Bavili. Bakaunga kele mingi na kati ya makanda ya beto. Ba me kwiza mutindu nkadi ya mpemba, me kwiza kukota mutindu mwa ngwangutu, mutindu mwa kiselekete me kwiza kukota na kati ya makanda. Ba ke tuba bandinga ya beto. Ba ke tuba ya mbote-mbote kulutila beto, eh? Ba ke bula ntulu. Mais ba kele bantu ya beto ve. Ni ba me kukanga Bambosi na ba kele dikulu, lutambi ya mukuyu na kati ya bantoto ya longo ya Mfumu Nzambi ya Mpungu. Ni bawu ke na kunata vwanzi. Ntangu nyonso Bakongo ke sosa kutelama, ni bawu ke na kusala mayela, kunata mfululu, bidilu, kukwamisa, kufwa, kwenda kufunda Bakongo. Mais yayi me kuma ntangu ya bawu imeni, beto me tuba yawu. Bakaunga nyonso beto ke basisa bawu na bantoto ya longo. Ngwisani ya bawu, Opangault na Youlou, ya bantu ya yinsi ya nzenza, mutindu beto tuba na luputu champ magnétique, ngwisani ya mikuyu, ya mitantu na bantoto ya longo, eh? Beno me tala mbongi ya bawu ba ke tuba Conférence Nationale Souveraine, yina mpe ke ngwisani ya Bakaunga na Bambosi. Ndandu ni inki? Ndandu me kusalama ve. Bakongo ke na kukunda bana ya bawu, bamama ya Bakongo ke na kudila mpasi, kukwamisa. Awa ba me kwiza kutula, kufuta banzila, ha? Nsambwadi, bibende nsambwadi, nge na kuluta Mukongo, faut kufuta mbongo. Mbongo mpasi na Bakongo, kiadi mingi. Beno me tala mutindu ngwisani ya Bakaunga na Bambosi na mindele ya yimbi, ya ntima yimbi, ya bantu ya Pompidou, bantu ya Michael Jackson ke na kusimba Bayudayo ya luvunu, Bayudayo ya luvunu. Ba me kana kubaka kibeni ya Bakongo, beno kutala. Bwabu yeka ntangu beto ke yoka bawu ya moyo na kati ya bantoto ya longo ya Mfumu Nzambi ya Mpungu. Ni mutindu yina ya kele mutindu bakuluntu ya beto bikulaka, Nzambi mpe me kulwengisa. Fédération ya Kongo ya ke diambu ya ngana ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, yandi mosi. Beto ke kutelama awa na ntangu, na mpimpa, na kibakala nyonso. Wonga ya muntu ikele ve. Ya ke mambu ya luzingu ya beto, mambu ya luzingu ya babana ya beto. Bakuluntu ya beto me kota na ngwisani, samu na nsatu ya bawu ya lumeya, nkwini ya bawu ya kudia. Ba me kwenda kusala, ba me kwenda kusimba koko ya mukuyu. Bampasi ya beto ke na kunoka. Me tala. Bwau ya me kumanisa, imeni na beto. Ni kuna beto ke na kulomba na nge Mukongo, peleko kwiza kukota na kiyenge ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, ya ntungunu, ya luzolo, ya kutunga bantoto ya beto. Kongo ya bawu ya mosi ya kintwadi ya mayuya, ndandu ya nge kele kuna ve. Kwiza na fédération. Nzila ke kala kaka mosi. Nungunu, ntungunu, na Fédération ya Kongo. Peleko beno me kwiza kukota na kintwadi, na ni kuna beto ke kutala bimangu ya Mfumu Nzambi ya Mpungu. Ni kuna beto ke kukangama kuna. Beto ke na kulonga, na kulonga, na kulonga. Beto me kukangama. Beto me zaba ti beto ke bamfumu ya kukuba. Mfumu ke kuvutukaka manima ve. Beto kusangama na kimpeve. Muzingu kele ntete na kimpeve. Ntangu beto ke kubatika, beno ke kwiza kukota. Beno kusangama mutindu beto bamfumu na kimpeve. Ni kuna beto ke banda kutala bimangu. Ni kuna beno ke banda kutala bimangu. Matondo mingi. Mu ke kubika na mfumu Tchicaya Zinga ya ntete na kukanga nzonzolo ya mfumu. Sama. Bon. Matondo mingi na nge, mfumu Pongi, hein. Diaka samu na invitation yayi, e samu na nzonzolo yayi, samu na babima nyonso tu beto me zabisa diaka na peuple ya beto. Bon. Ba zabaka déjà yawu, mais il fallait beto zonza yawu diaka, hein, na communication ya bubu yayi.